Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai baikeu zie 15 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Morgaon District gu kebangki jail ge Durga Puja kahangibe ting ge kebang gene mina hang mengeume pakti merua gene mina hangkat gu kechai pum mâ chai di ze Lahori Ghat gene ngautau de lei ze kacheu de lei. Zai chi chai dibepeu ze miramme ne deichat mak zaina ge accident gene ra hangge numai lei ze sa lei. Zai Morgaon District gu jail kebang gene mina hang mengeume kebangme paktibe ziegene chi kebangki ge kereime jailer ze du petabam gene suspend tew tuan di de lei ze sa lei. Zai Indiaram ge cancer herarit ze ntua kesang di de lei. Zai Indiaram ge cancer herarit kandetbe ze ziemmena muiki ge benai hetung gene lei ze kacheu de lei. Study tewme ICMR, NCDIR me ne sa ze Indiaram ge cancer herarit ntua ze cancer herarit kandetbe ze mpeumi dage penui muiki ge zaine mpuimi dage penui tung ramme ge lei ze sa lei. Zaine BRICS nation ge cancer herarit kilangbe benai cancer herarit gene chai kilangbe pie keda gai dege cancer herarit kilangbe ze Russia kedei gene lei ze kacheu de lei. Zaine cancer herarit gene ziemmena chai kilangbe ze South Africa gene lei ze kacheu de lei. Zaine BRICS countries ramme ge cancer herarit kandetbe ze mi mpok gene lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge cancer herarit gene ziemmena chai kilangbe ze ziemmena metung ge cancer herarit ndetpatbe gene chai kangki lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge henariame penui tabam ngaulak ze bamme youth unemployed rate KBB ze chuaduitewme du KBB ze bam de lei. Nagaland gene leisiname mpuimi mina hangkat ze du chuaduitewme ne chuadui ze 38,000 kedungtew ni de lei ze policeme ne nzenai hemamai ge sa lei. Zai Nagaland pui leisiname ze chi chuaduitewme ne tewkeleu chube ze tettibe hebaikeu hezie 10 mai ge tewkeleu chu de lei ze kacheu de lei. Indiaram gu rangkâng seuki State Bank of India ge kangguame official metak tew lu ze zai chipaupui ze Madan Mohan Malaviya University of Technology, Uttar Pradesh ge leisi ketei ze bam ku lei kagene Nagaland Dimapur ge pekia bam de lei, zai pa ze university gu hostel e bam ku lei ze kacheu de lei. Zaine policeme ne sa ze chi chuaduitewme zene Nagaland pui leisiname du ze peling makbe gene pe zi gene kecharangkâng 1 lakh loan lu de lei, chize rui ra hangge nang gu lei ze kacheu lei ze kacheu de lei. Kagene chipaupui zene loan lu mak lei bei dege Hyderabad police official metak tew lu ze pe peireige pe sie hingdie makbe tâtewbe gu action lu gu lei ze kakedung lei ze kacheu de lei. Kecharangkâng 38,132 pei mak lei dizai na policeme ne sa lei. Dadege hing dege chipaupui ze kecharangkâng 38,132 chipau chuaduitewme dage lang gai ndi lei ze kacheu de lei. Zaine perasam ze aigene loi gai mak rei de lei, chipaupui du ze chuaduitewme ne video call tew lu ze pe mie photo lu lu ze bezi tew nsia gu lei ze kedung lei ze kacheu de lei. Kecharangkâng 1 lakh pei mak lei dizai na, zai Nagaland pui leisiname ne Gorakhpur ge tettibe ntakmai hegi ge kan policeme dage pau gai ze naka policeme ne investigation lu lamui, zai policeme ne sa ze aipau matter ze penui ne serious sang lu tei gai ze mâtie mak ze nîm gu lei ze kacheu de lei. Zai pechâng kena ge anui du aigume nchui ge nting ra hangge nang de lei, chuaduitewme ne mezi tew nsia gu lei ze kedung ze kecharangkâng pei lau ze bam leuse du, anui action lu rai mak ze kagene pei ze policeme ne action lu ra hangge policeme dage pau gai ra lei kacheube ze du. Zai Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube kakebuakbe pebe peting ketie tingkum kat suayi ze tettibe châng ge ngkime Kukime zene anui Nagame gu MLAs me kakge namai hebaikeu hezie 15 dam mai ge Delhi gene nguampau gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur gene hezat kechum gu MLAs me kakge namai hebaikeu hezie 15 dam mai ge New Delhi gene nguakampaube ge Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA ge besuitewme Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah du bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena Kuki ki menai ’ngkime kakge tingkum 2023, kepeikeu hezie 3 mai ge kakleube pelube changge hezat kechumme gu MLAs me kakge ngua ’mpau rabe ze namai gene railangbe gu lei. Zai New Delhi gene mai, Manipur gene hezat kena Kuki menai ’ngkime gu MLAs me kakge ngua kam ’mpaube ge anui Nagame gu Manipur gene legislators me tat ramme ze mina hangchumme zai chipau ruge Ram Muivah, Awangbou Newmai, L Dikho aime bau tat ku lei ze kacheu de lei. Zai legislators, MLA Ram Muivah naka New Delhi ge bam kau ze la lei ze kacheu de lei, petabe deu lam gene. Zai chige tat ramme Manipur gene anui Naga MLAs me mina hangchumme ze Naga People's Front, NPF, Manipur ge BJP me je kaheruame bau kiangna gene lei. Zai MLAs me je ’nzenai National Capital ge wangchang de ra hangge ’nnumai de lei. Zene meeting bam rabe je central government ne tenaka Manipur ge kakleube hezat kena kakge patbe teleu ’ntia ra hang, zai ’ndaigum ze DCE be teiwang dai ra mei be kepampuî peupat ra hangge, ngua ’mpau ra hangge ’ngkam lat kai rabe gu de lei. Zane Jammu and Kashmir gu Lieutenant Governor Manoj Sinha ne ’nzenai hemamai ge National Conference Leader Omar Abdullah ze Jammu and Kashmir gu Chief Minister tebam ge tew ’ntip kai ra hangge wang rabe hebaikeu zie 18 mai dezaine ku gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize wangchangbe ze Indiaram gu centre me bau ne Jammu and Kashmir ge President Rules luto nibe chang ge lei. Zai Union Territory Jammu and Kashmir ga tingtie ga President Rules Indiaram gu central me ne rezie tei ze bambe hingde bam de lei. Kagene Jammu and Kashmir Union Territory ge du government pungsap chu ra hangge Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA me ne tetibe hebaikeu zie 13 ’ntak mai ge Jammu and Kashmir Union Territory ge central ne rezie tei ze bambe President Rules bambe ze luto ndi de lei ze kacheu de lei. Zai Union Territory Jammu and Kashmir ge kakleube patchi kaksangbe ziegene zai hênamkia sipaime ramme ne Indiaram gu central government je ’nggi ze, Indiaram gu central government sipaime ram ze dei keleu chi kaksangbe ziegene President Rules Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA me ne central me ne rezie tei rabe hingde kaibe ze tingkum 2000 ze 19 hebaikeu hezie 31 mai ge kai ’ndo gai kakdai de lei. Zai tetibe hebaikeu hezie 13 henaikum tingkum 2024 mai ge luto kakdai de lei. Zai Jammu and Kashmir ge central ne rezie teibe hingde President Rules bam ze tingkum 5 riâ chang de lei. Zane Jammu and Kashmir ge Article 370 kaibe ze du tingkum 2019 kapaîkeu hezie 5 mai ge kai lei ze kacheu lei. Zai Pakistan kedei Islamabad ge henaikum tingkum 2024 gu SCO summit meeting hero kedibe kedeirei countries bam chamcham gene leaders me ramme wang ze bam ra hangge changbe ziegene Pakistan kedei gu government ne sipai kereime kai ’ntip sang ze Pakistan Islamabad Rawalpindi ge sipai kereime zene commando sipai ke i keime sipaime ramme mina 10,000me je rei ra hangge lang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei Islamabad ge henaikum tingkum 2024 gu SCO summit meeting bam rabe ze namai hebaikeu zie 15 dam mai gene chu ze ’nchunai hebaikeu zie 16 sumai ra bam gu lei. Zai Indiaram gene External Affairs Minister S Jaishankar du chige tat ku lei. Zaine kedeirei ’nsa pau ’ndo ra hangge pehî dui dibe ziegene hegî gu kedeirei ’nsa du pau ’ndo dai gu lei. Zai hegî gu kedeirei ’nsa ge kedeirei herei rasa misongga ze liâkeu gu, zai Indiaram ge ration card tedeu ge petâu kanangbe zai chîmak ze daulakbe ze du liâ gai dai gu lei, chidaze haimena ’ngking dai le lau. Kedeirei ’nsa pie ’ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je to de lei, haimena je kelum.